السلام علیکم بی بی۔ وعلیکم السلام۔ انت حال ءِ، جوڑ ارے، ٹھیک ٹھاک ارے؟ جی او سر، نی ہم جوان اس۔ شکر ءِ اللہ نا کرم۔ اچھا، دا نما اسٹال، ہرا اسکول ءِ، اسکول نا ءِ دا نما؟ جی او۔ ہرا اسکول ءِ؟ بازگیر ہائی اسکول۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تینٹ جوڑ آن روئے تنم دادے؟ جی او سر۔ دا گدانے ہرا کال کرے؟ سر دادے خواہفر ننا میڈم۔ ماشاءاللہ، ایلو دا پھل لاڑو کر روئے تہ دا ہراکا؟ سر دافتے بھی نن تینا میڈم آک نا ایسو تو راتن تینا انت کرتا۔ اچھا، مطلب ٹوٹل نما کرے کہ کمبینیشن مسنے؟ جی او سر۔ ٹیم ورک مسنے؟ جی او سر۔ ٹوٹل دا اسٹوڈنٹ آک و جی، ٹیچر آک سر۔ کرے سر، مل کے دا پورا کاریم کرے۔ اسکول مل کے دا گڑاتے تینا اُرا تون ایسرون کینو گڑا ہاؤ۔ اسکول کے خلکون تے، جی او سر۔ اچھا، دا داڑے برینہ۔ دا بی بی انت اسے؟ نسخل۔ نسخل؟ دا دا انت کیرے؟ دا دا نت جوڑ نا۔ نت جوڑ دے؟ انت نا نت، غلہ نا؟ غلہ نا جوڑ۔ وخت اس خرومین بھی نسیرے ایڈیٹ تا؟ خرومین فل نسیرے یا کم؟ آف۔ آف، ہاں، ویری گڈ۔ براہوئی سے واقعی۔ تو دا داسہ بھی نسرے یا مالو نا باوہ پیرک بلغ آک انت کریر نسارہ؟ مالو بھی نسارہ۔ ہو نا، داسہ نسبرے؟ وخت ضرورت مرے خرومین اس کننگ گڑا؟ تو نسے نا۔ نسرے؟ اچھا، نسہ تہ۔ او۔ مچہ غلہ شاتے کا؟ دا جوڑے۔ دا ایتن پارہ؟ دا تیتا؟ ہاں۔ چشک؟ ہاں۔ چشک۔ ٹھیک ہے، ہو۔ صحیح ہے۔ نسہ تہ۔ گڈ، گڈ، گڈ۔ کنے لی نسہ تہ مچی۔ زبردست۔ بی بی دا انت او؟ دارو۔ اچھا، دارو؟ ہاؤ، ہاؤ۔ است خل نا دارو البو، معدہ نا دارو البو، ہاؤ۔ زکام نا، جکے نا، ہیل نا۔ ہاں۔ دا اوار سوارو دارو، دا بے، دا آلونچو، دا پنیر بندو، دا بے آلونچو، دا بوژ مادرو۔ دا اوار سوارو، دا آلونچو پین اوار سوارو دارو، دا معدہ نا پکی، دا بے، ہاں۔ دا بے اوار سوارو دا، داڑے بھاز دارو۔ ببر نا چوڑینک آک دادو۔ ببر نا چوڑینک ہرا بیماری کے خبر ہے نے استعمال مریک؟ خبر اف نے؟ آلونچ۔ آلونچ۔ بلغ آتا تو کاٹم۔ معرفین بایدے، ہاں؟ کاٹم نا خلہ کہ مریک۔ کاٹم نا خلہ کہ لگیو؟ اچھا۔ سمسوک ارے فتونے؟ سمسوک اف۔ پشی کنک تہ؟ ہاں۔ افگو؟ واہ واہ، اونا بھاز خوبصورت ءُ انت ئسے گند ئسے، ہندا خاطر پشی ہراکا خاص زکام ہلک پشی نا، پشی بریک ہموڑے۔ سر درد نم بتوس نن دیسی ہو نا؟ ٹھیک ہے۔ تو دا اگر بیماری آتاکو دوائیکو اینو پگہ ننا مشی آ بندغاک کنیرہ تا، دا کل مش نا ننا بوچاکو۔ دا مست زیادہ، نا بھاز زیادہ بندغ کنو تا گردے بھی خراب کیرہ دا، کچٹ کنوئی تا۔ ہاں۔ ٹھیک ہے؟ تیرا بھلا تعارف ہوئی ہے کہ دا ہرا ہرا بیماری تے کاریم تیرہ ہندا طریقہ، ٹھیک؟ سیلف میڈیکیشن، اچھا، او اے بھی صحیح ہو، دا بھی صحیح ہو۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ دانتے ہیزہ کے؟ جی ہاں۔ داٹی انت پاٹو؟ ہاں، سورو پاٹو۔ سورو پاٹو؟ ارے تے داسہ؟ جی ہاں۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ مچے، انت پار دادے دون؟ ہاں؟ دادے دون پار دون کرتا؟ دون کرتا۔ انت پار دا؟ دا لٹ تا، دون نہ، لٹ تو ارے، دا دون سورے فیسن پار دے براویٹ۔ دا ٹرک کلیتا۔ ہاں؟ پورنگ پارہ تہ؟ ہاں، پورہ تہ۔ ہاؤ، ہاؤ، جوگنگ، پورنگ، ٹھیک ہے؟ جی ہاں۔ ولا خسی با کشری آ دہ؟ خسی دادے پورہ ولا خسی کشرہ، خسی کشن آن بھاز پدا مشکل ہے۔ جی ہاں، سی آ پال کشرہ، سی آ پال آن پدا مدر کشرہ۔ ہاؤ۔ کنیرہ تینا چناتے تیرہ۔ انترا دے؟ دادے۔ ہاں، بس صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ دارے ننا ٹرک کلے۔ دا ٹرک کلے؟ جی۔ ٹرک کل مسے ٹونا مسے نہ تو دا؟ جی ہاں۔ ٹھیک، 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 صحیح۔ بندغ نا پریکٹس بھی مریک وا؟ جی ہاں۔ انتئے مالو نا بندغ بیمار متوسہ سڑونو کاریم کریرہ۔ جی ہو۔ داسہ نن توسنو پائے شوگر اے، بلڈ پریشر اے دائے۔ داسہ نن خاچانو کہ ہر سے گڑا تیاری آ ملک تاکہ۔ ہاں، ہاں۔ صحیح، محنت اٹ رگڑا مریک۔ جی ہو۔ اوٹی برکت بھی مریک، انسان نا صحت بھی جوڑ مریک۔ جی ہو۔ ٹھیک، ٹھیک۔ دا انت او؟ تینا جوڑا مسا؟ جی ہو۔ دافتے نن کشیدہ انت تا کینہ۔ چاسہ؟ ہرا جی ٹپا ہو۔ گدا۔ پارتا؟ گوادری لانچ، بلوچی گل، نہ، بلا دو، شوندوی۔ ہرا دے پاس دو ہفتہ، ہفتہ۔ دانتے؟ گوادری لانچ، گوادری لانچ۔ بلوچی گل، ہاؤ۔ بلا شولوی، ٹھیک ہے۔ انڈا پراٹہ، ہاؤ۔ پتنگی موسم، ہاں۔ دانا گڈی چکن، مٹی ٹیک، کھپ چکن، عربی موسم، عربی پٹی، نیشنل گل، دا؟ دا کل دافتا پنکو۔ صحیح۔ فٹ بال چکن۔ اچھا، دا کشیدہ کینہ ایان دافتا؟ نا لانچ، جی او، دافتے کشیدہ کینہ، کوس کینہ، بیننہ۔ واللہ دا کشیدہ دراڑے بھا کیریا، تینٹ بینرے تا؟ تینٹ بیننہ تا، بھا مس بے، بازار ٹی تیارو ملک۔ اخس گڑا جواننگا قیمتیا دافتے ٹی ہرا دے کشیدہ؟ جواننگا دادے، دافتے ٹوٹل دادے انت پارہ؟ دادے انڈا پورا ٹی پارہ۔ انڈا پورا ٹی، دا مہنگا اسے بھاز چاوہ؟ جی، او 20 ہزار ٹی تیار ملک پورا۔ 20 ہزار، او ہو، دا تو امیر آک بینر تا غریب آک تو بین پسہ۔ جی، او۔ ہاں، مہنگا دا ہونو کل کو۔ مہنگا، دا مچ سستا، دا 10 ہزار ٹی مرچو کے دا؟ دا مرچو کشیدہ۔ ہاں، ہاں۔ دا مٹی ٹکے، دا بھی 13 ہزار ٹی دا 13 ہزار ہو؟ جی ہو۔ ایلو دا انت دا موسم؟ دا بھلا شولو، دا موسم اے ہو۔ سادہ ءِ موسم چکن شولو، شولو ہے، شولو ہے۔ ہو، دا شولو ہے۔ دادے 15 ہزار ٹی کیرہ۔ 15 ہزار۔ کل آن مہنگا ہرادے، دا قیمتیا؟ کل آن دادے مہنگا۔ دا اخس ٹائم لگے، کس فرض کے گنڈے فتنو میا؟ دا رے دا انڈا پورا ٹی۔ مسی تو؟ مسی تو دے ٹی ٹائم ایتو ایتہ گڑا تیار کرو ایتہ۔ فارغ ٹائم مس چار گھنٹہ ایتو ایتہ۔ جی ہو سر۔ باز بھائی۔ دا انت سے؟ پیڑی ہو دے پر۔ دا، دا۔ ننا مہمانک تولیرہ پیڑی آ ننا۔ اچھا، مہمانک تولیرہ۔ ٹھیک۔ انت علی بھائی جوڑ ارے؟ دا کونٹے امر جوڑ ارے؟ کسی دا جی۔ گڑاسے، اچھا، دا انت آن جوڑ مریک؟ سر، دا انت میڷ نا کاسان جوڑ مریک۔ اوہو۔ تو اینو پگہ دا گڑاک تو ناپیدو ملپسہ؟ بس سر، نن پیدا کرین تا دانگان اینگان۔ بھائی ہمت کرینو، دا جی، ملپسہ۔ سر۔ ماشاءاللہ، ننا خوش قسمت کینو انت کونٹا تولوکون۔ جی ہو سر۔ ہاؤ، دادے پیڑی پارہ؟ جی ہو، دادے پیڑی پیڑی پارہ سر۔ بڑزنگا جاگہ پر براہوئی؟ بڑزنگا جاگہ سر۔ واہ، واہ، اخس سکون بننگ ٹی دا تولنگا کونٹا۔ واہ سر، ماشاءاللہ۔ باوہ پیرئی آ ثقافت باز، کلچر باز یاد جوان بننگ ٹی۔ جی، جی۔ باز ماشاءاللہ بہترین اسٹال اسے نما۔ جی، الحمدللہ، اور باز ٹیم ورک نما بھی جوانے۔ جی، باز ننے دوست بسک، باز ننے دوست بس۔ مونی کان ایفتے گڑاتے ہرن، ٹھیک ہے، باز محنت وار۔ اللہ اسٹال اس بہترینو خلکنورے۔ ہاں۔ اور ثقافتی آ گڑاتے مچے ہمنگ ما کیمرہ بھائی۔ اچھا، انت انت آ گڑا ایگزیبٹ کرینورے، نشان تسورے دافتے۔ سر جی، ضرور دا ننا اسٹال۔ ہاؤ۔ داکا دا سائیڈ آ بر، ہندن داکا، کہ، داکا۔ گدان نا فرنٹ آ ہاؤ۔ لکھوک اسکول نا پن، ہاؤ۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول بازگیر۔ بالکل، بالکل، تو ننا اسکول۔ ہیڈ مس بی بی صاحبہ جی۔ بھاز بھلو جہد، اونا اسٹاف، اونا ٹیم بھلو محنت کرے کرینو۔ کہ دا گدان ہندن پک ملپک۔ جی۔ دا ننا بلوچ آتا سمجھاس کرے پہلے سے نشانی، حقیقت قومی ننا نشانی۔ ننا ماڑی ہندا دادے ہراکا خواہفینو۔ ہاں۔ دا گڑاتے کرے خنسا ننا پک دا گڑاک نایابو۔ بالکل، بالکل۔ ملپسک۔ اچھا، صحیح ہے۔ تو دا داسہ ننا ثقافت آ کرے برینہ، دادے سر نم چاہورے۔ کرنو ءِ دا۔ نما ننا کرے کماش آتا دا، داسہ داسکان نن پکنک آتا کانہ، دا بگٹیک مریک، نن پکنک آتا کرے کانہ، مش ٹی بہتر چاہوس نی تینٹ۔ ہاں، ہاں۔ تعلیم یافتہ دانشور اسے اس خلے گرم کیرہ۔ ہاں۔ پدا نتے اونا زیہا لچفرک، خاخر نا زیہا دا تو اودے لگیک، مطلب اے خل تہا گرم اے۔ بالکل۔ تو لہذا دادے کرنو پارہ، اردو ٹی کاک پارہ تہ۔ سیارہ کہ ننا کہ خانہ بدوشاکو سندھ و بالکل۔ خراسان کارہ۔ جی، دا جی، کسر بھی بالکل، ہندا دے بالکل۔ بسم اللہ۔ او۔ دا ننا توت کرے، دا مستونگ نا توت کرے مشہور اے۔ دا ہنداڑے بھی خضدار ٹی ہم مریک دا۔ خضدار ٹی ہم مریک، او۔ مستونگ نا زیادہ مشہور اے۔ او۔ دا خرمین۔ خرمین، کہ او۔ خولم آبوس ٹی بریک۔ ہاں۔ اونا خوشہ غاتے کاٹ کیرہ۔ کاٹ کریر تا، پدا ہشرہ تا۔ ولدا کشرہ تا ہمو طریقہ اٹ، ماہراک ولدا پدا اوفتے نسخل آ نسرہ۔ نسرہ تا۔ جی، نسخل ءِ دے۔ ہاں۔ تو نت کیرہ تا، اوکا پد شڑد کریر تا، اودے شڑدو پارہ۔ ہاں۔ اچھا، مچہ ڈڈ کرے مس، اودے بھلڑ پارہ۔ ہاں۔ ٹھیک ہے نا؟ ہاں۔ ارا مس، اچھا، دانا سالن بھی مریک۔ ہاں۔ بیدیر کینہ تا۔ اچھا، دا یخ کے خرمین پارہ۔ او، دا گرم، گرم ہے نا، جی، گرم دا خوراک اسے۔ سینے نا پہ، بیماری بھی بالکل، صحیح ہے۔ بالکل، بالکل، ہاں، صحیح پاس۔ ہاں۔ اور ایلو دا کہ دان شتی تسے دا۔ پر دا کہ پٹاٹو خاخر شتی؟ بسیرو تو جیو۔ اچھا، دا پٹاٹو نا جیو۔ ہاں۔ دا چمڑی اس ٹائم سے مشہور دا بالکل، چمڑی زردلو جوڑ مریک، زردلو جوڑ مریک۔ ٹھیک ہے، ہو۔ اور دا انت سے دا؟ دا سرمہ ہاں۔ سخت ٹھوس خل امبار، اودے داڑ خوڑت کرے کیرہ۔ اچھا، اودے دا دے پارہ۔ دا انت سے۔ دا اچار، اچار دا مست کرے، ہاں، ہاں، سالن نا جاگہ شاغرہ دا۔ بالکل، دا خشک مسالہ مریک، تو۔ ہرا ہر در استعمال مریک۔ جی، مسالہ۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ تو ٹھیک ہے، درو ٹھیک داڑے ہے۔ گڑاس پین اسو گڑاس۔ دا ریوڑی بھی ماشاءاللہ۔ جی، دا ریوڑی، دا چائنا دا کے؟ ساگ، دا گربز ساگ۔ ہاں، گربز۔ اے دانکو سا نما ننا پیرنگا تا ہاں، خوراک۔ ہاں، ہاں۔ موبائل کر دیہات مالدار آک مشہور استعمال کرت۔ ہندنو شئیر اس ننے بنف کہ اراٹی دانکو نا بھی ذکر مرے۔ ارے؟ ہاؤ، صحیح ہے۔ داسہ شئیر اس پا۔ است خوش پہ خلقاک بسونو، ننکہ گوندانکو چمڑی ہیسونو۔ است خوش پہ خلقاک بسونو، ننکہ گوندانکو چمڑی ہیسونو، ننکہ گوندانکو چمڑی ہیسونو۔ اوفتے مہر اٹ بخیر اٹ پانہ، اوفتم ایلم کو ملنگ کہ کانہ۔ اوفتے مہر اٹ بخیر اٹ پانہ، اوفتم ایلم کہ ایلم کل کانہ۔ ننکہ انتظار گدان اٹ توسونو، است خوش پہ خلقاک بسونو۔ ننکہ گوندانکو چمڑی ہیسونو۔ واہ، واہ یار، واہ۔ اوفتا بزگل گارم تے سیل کین، پدا کارہ اوفتان موہ کل کین۔ واہ۔ اوفتا گارم بزگل تے سیل کین، پدا کارہ اوفتان موہ کل کین۔ تینا زند ٹی خواری خنانو، است و خوش پہ خلقاک بسونو، ننکہ گنہ دانکو چمڑی ہیسونو۔ واہ، واہ۔ جی مرے۔ شاوانی نا ہندا دعا ءِ، خیر اٹ سر مہرو عرض کے خدا ءِ۔ شاوانی نا ہندا دعا ءِ، خیر اٹ سر مہرو عرض کے خدا ءِ۔ مونو مستی منزل آ روانو، است و خوش پہ خلقاک بسونو، ننکہ گنہ دانکو چمڑی ہیسونو، ننکہ گنہ دانکو چمڑی ہیسونو۔ واہ بھائی واہ، زبردست، شاباش، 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 ویری گڈ۔